Byen bonjou tout moun. An kontan kè zò la, kè nou ka rètwouvé nou pou nou palé dè sa ki ni a palé adan lèson la. É jòdi sé mèkrédi 13 juiyé 2022. É tit la pou jòdi la sé On éritaj bòskò. On éritaj bòskò sé on éritaj ki ka diré, an fransé sé un héritage durable. Mé wi. É pou pa chanjé, nou kay priyé. Papa Bondyé, mèsi anpil paskè ou pèmèt kè nou la, ou pèmèt kè nou ka kontré, ou pèmèt kè nou ka vansé adan pawòl a ou, paskè sé adan pawòl la ki ni tout sous a lavi. Mèsi anpil, kléré nou é kè tout glwa wouvin vou, an priyé ou, an non a gason a ou, sé sa menm. É évidaman, nou pa ka oubliyé paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou. Nou ja pétèt menm rètyenn li. I ka di nou, mi sé sa ki ka fè kè nou adan on lakontantman, byen kè aprézan, paskè sa nésésè kè zòt twouvé zòt adan on lapenn pou on ti tak tan adan plizyè kout rèd. Sé toujou 1 Pyè 1 vèsé 6. É wi, pou komansé, nou kay li 1 Pyè 1 vèsé 6 kè nou li, mé osi vèsé 7. Donk nou kay wouprann. Mi sé sa ki ka fè kè nou adan on lakontantman, byen kè aprézan, paskè sa nésésè kè zòt twouvé zòt adan on lapenn pou on ti tak tan adan plizyè kout rèd. É vèsé 7 la ka di nou, pou kè difikilté la kè fwa a ou tini a pasé, fwa a ou ki tini plis valè ki lò ki ka gaté, lò la ki li menm, antrè parantèz, ka pasé pa difé. Pou kè fwa a ou ka bout si louwanj, glwa é onè lè ou vwè kè Jézi Kris ké parèt. Sé sa vèsé la sa té ka di nou. On kèsyon. Pyè, ka i ka di la? Pyè ka ékri pou moun ki ka pasé pa gran pwoblèm é ki onlo fwa té ka santi yo tousèl. I té ka ékri pou sé sen la ki ka twouvé yo étranjé adan dispèsyon la. Pou sé Pon la, an Galasi, an Kapadòs, an Azi é an Bitini. Ou ka twouvé sa dan 1 Pyè 1 vèsé 1. Réjyon la sa jòdijou ka korèsponn a lès a la Turki. Dé ou twa vèsé pi lwen, Pyè ka di kè yo an lapenn parapòt a onlo kout rèd kè yo ka pasé. Ou ka twouvé sa osi adan 1 Pyè 1 vèsé 6. Zò ka sonjé, sé vèsé la, paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou. Alòs, ka Pyè vé di pa étranjé é dispèsyon? Ka ki ka fè kè sé éléman la sa té ka vin pétèt anplis a sa yo té ja ka sipòté? Ében, fò zò sav kè a lépòk la sa, lè ou té krétyen, sété on biten ki té nouvo. Kwayan, si ou préféré, moun té ka kwè, yo pa té onlo, en, é yo té épawpiyé. Yo té dé koté la ou vwè yo té an piti kantité, an minorité, si ou préféré. O myé, yo té konsidéré kon moun kè yo pa té ka konprann, é o pi, kon yo ka di, yo té pèsékité. Malgré sa, Pyè ka asiré yo kè sé difikilté-lasa pa vin pa aksidan é an mannyè ténébrèz. Vwè 1 Pyè 1 vèsé 6 é 7 kè nou li tibwen pli ho. On fwa ki vré, sé lobjèktif a tout séla ki ka pèsévéré adan tout sòt dè difikilté, tout sòt dè kout rèd. Annou li aprézan 1 Pyè 1 toujou, vèsé 6 jiska vèsé 9. Mi sé sa ki ka fè kè nou adan on lakontantman, byenkè aprézan, paskè sa nésésè, kè zòt twouvé zòt adan on lapenn pou on titak tan, adan plizyè kout rèd. Pou kè difikilté-la kè fwa a'w tini a pasé, fwa a'w ki tini plis valè ki lò-la ki ka gaté, lò-la ki li menm ka pasé pa difé. Kè fwa a'w ka bout si lwanj, glwa é onè lè ou vwè kè Jézi Kris ké parèt. É zòt enmé'y san kè zòt janmen vwè'y. É zòt ka kwè an li alòskè ou poko vwè li. Zòt adan an plézi dè an jwa ki bèl menm é ki gran menm, paskè zòt ké trapé sali-la pou nanm a zòt, kon rékonpans-la pou fwa a zòt. Mézanmi, kèlkanswa sé kout rèd-la é sé soufrans-la, ki konparézon ki pé tini épi tan ki pa'a bout ki ka atann yo lè ou vwè Kris ké wouvini? Sé pawòl-la kè Pyè di yo, sé dé pawòl kè Bondyé ka di nou osi, kèlkanswa sa nou pé tini a pasé. Osi difisil ouben osi rèd kout rèd an nou, nou pa dwètèt janmen pèd objèktif final-la, lavi-la ki pa ka bout adan an nouvo syèl é an nouvo latè, san doulè, san soufrans é san lanmò. Mézanmi, épi an pwomès konsa douvan nou, an pwomès ki garanti pa mò a Jézi, sa enpòtan kè nou pa pèd lafwa. Mé kè plito, an plen kout rèd, dèmandé Sényè-la dè ban nou on pij pou woté tou sa ki té pé mèt li an travè a chimen a fwa an nou. Sé sa pou nou mandé. Mèsi anpil. Nou kay priyé. Papa Bondyé, mèsi pou éritaj-lasa ki rézèvé pou nou. Mèsi dè fè nou konprann kè sa nou ka pasé la, sé ti afè, menm si kè i rèd, sé ti afè parapòt a sa ki ka atann nou. Mèsi osi paskè ou pé ban nou on pij, é sa bon. An ka sonjé kè lè ou vwè nou té piti, nou té ka pran onlo pij, é sa té ka fè nou byen. Mé la, nou mérité osi on pij pou fwa an nou, pou woté tou sa ki pa an akò épi fwa-la kè ou ka mandé la. Mèsi, Papa. Si sé volonté a'w, pèmèt kè nou ka rètwouvé nou dèmen pou kontinyé sé bèl lèson-la pou vi an nou. Mèsi anpil. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.